Aus ekj noch een Bengel wia, ekj dreemd foaken. Ekj weet nich, woo die daut jeit. Du daut veleicht uk hast, veleicht aule Sorten Jedanken, dee Jedanken, dee rannen wajch, ekj weet wua han. Un jo, aus du weetst, dan hast du aule Sorten Dinja toop jedreemt, waut du weetst, waut doa niemols kjeene Mäajlichkjeit sent. Fa mie wia daut soo, daut ekj haud eenen Droom, waut ekj haud, es daut ekj wudd noch mol fleajen kjennen. Mie jankad soo jieren, daut ekj wudd fleajen kjennen. Bloos eefach derch de Loft fleajen, soo daut ekj aulawäajen han kjeem, wua ekj han wull. Un doa foaren, un doa metfoaren, ooda irjentwäm doa aunhucken fa to mie metnämen, un soo wieda. Ekj wull bloos eefach fleajen. Un daut es een Droom, waut, ekj jleew, väle Menschen han, oba de Werkjlichkjeit es, ekj kaun nich fleajen. Un dan es ekj hups, un dan es ekj miene Oarms utstrakj, waut emma ekj doo, ekj kaun bloos nich fleajen. Soo, de Froag es dan, wan dit soo es, waut ekj nich doonen kaun, es doa dan irjentwaut, waut ekj doonen kaun? Un soone Froag han veleicht väle Menschen. Dee wundren dan veleicht, na jo, dit eene Dinkj, waut ekj soo jedreemt haud, waut ekj wudd doonen kjennen, kaun ekj nich doonen. Es doa dan irjentwaut, wua ekj goot sie, wuatoo ekj noch to brucken sie? De Werkjlichkjeit es, daut veleicht väle Dinja, wuatoo du to brucken best. De Bibel sajcht en Ieeschte Petrus Kapitel 4, Varsch 10 un 11 es dit: Un jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, däm Näakjsten toom Gooden to deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru aunjeit. Daut ieeschte Dinkj, waut wie hia seenen doonen, es eefach, daut jieda Mensch haft eene Gow. Opp weinichste hast du eene Gow, waut du brucken kaust, un du hast dee, waut du dee brucken saust, soo aus een Vewaulta, du best dan, dee es die aunvetrut, du saust dee dan brucken, daut de Eejendeema een Jenuat doavon haft, oba du saust dee brucken, om aundre Menschen to deenen. Horch mol, woo hee daut hia uträden deit en Varsch 11. Wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott sien Wuat rät. Wäa deent, saul daut en de Krauft doonen, wuamet Gott am vesorcht, soo daut Gott en aulem derch Jesus Christus jelowt woat, däm aule Macht un Harlichkjeit un Eewichkjeit jehieet. Amen. En aundre Wieed jesajcht, wan du nich fleajen kaust, du hast Gowen, waut die jeschonken sent, un de Bibel sajcht, du saust dee brucken, däm Näakjsten opptobuen un Gott to veharlichen. Soo, waut es diene Gow? Du hast veleicht väle. Ekj mucht die Moot toospräakjen, bruck dee, daut Gott kaun veharlicht woaren. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.